Mbaitũ, mbĩtĩkĩlyai nĩtangase kĩndũ ngwenda kũtangasa, na mũinenga matũ menyu mbaitũ. Vata wenyu nĩ kũsyaĩĩsya na kwĩthukĩĩsya, nũndũ nĩenda ũneena kĩndũ mũmbĩthukĩĩsye mbaitũ. Nĩũtũngĩa mũvea wĩ mwana ngavumenti ya Makueni kwĩsĩla vala ve ngavana witũ Kĩvutha Kĩbwana. Tata Ngai ndaũtethye, nũndũ nekalile nthĩ na wasũanĩa nesa mbaitũ, na wasya ndwĩtĩkĩla ũtia kĩthĩo nũndũ we wĩ Mũkamba, na ũsyaĩtwe na Akamba tata mbaitũ. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũlilikana kĩthĩo kitũ mbaitũ. Nĩũtũngĩa mũvea mbaitũ, ĩ mwana ũkwĩtwa Mũtuku director mbaitũ, nũndũ wa kũsũanĩa na kwĩkala nthĩ mbaitũ. Kasamba kaa kakwĩtwa Boniface Kyalo, kana kaitũ, kana kasomu. Tato nasakũie namba ĩmwe mbaitũ. Mwana ũsu witũ twĩ vata nake, nũndũ nĩ mwana mũsomu mbaitũ. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwosa yuthi ũmĩlikye vandũnĩ vaseo mbaitũ. Mwana ũsu mũlikilye kĩthĩo eana nesa mbaitũ, na ndakatũnenga thĩna mbaitũ. Nĩũtũngĩa mũvea mbaitũ nũndũ nĩngwona kĩthĩo kya tene, na nĩenda ũkũlya andũ ma tene tene matie kĩthĩo nĩkĩ mbaitũ. Aĩ mwalikile makanisanĩ na mwona kĩthĩo ta Kĩkamba mbaitũ. Kũtia kĩthĩo wĩthĩa watia mila yaku mbaitũ. Nĩsanĩw'a na aini aĩ mambie kwina Kĩswahili aĩ molĩtwe nĩ lugha yoo mbaitũ. Na lugha yitũ nĩ Mũkamba mbaitũ. Tĩneena Kĩkamba mbaitũ, ndũkesa kwĩw'a Mũchaina aineena Kĩkamba, ndũkesa kwĩw'a Mũsũngũ kũneena Kĩkamba, aĩ no ithyĩ tũmatiaa ĩtina mbaitũ. Lakini nũndũ wa kũsoma na kũmantha mawĩa, no nginya syana sitũ syĩsĩle vau mbaitũ. Nĩũtũngĩa mũvea wĩ mwana nũndũ nũtũlilikanilye, aĩ nyũmba sya Kĩsũkũũ nosyo syatũaa vo mbaitũ. Nĩkunĩkĩla ngona mbũta na thyaka mbaitũ. Andũ nĩmatie maũndũ ala maĩ ma tene, vandũ va ũkua mbũta makua visu ngatelema tata mbaitũ. Na nĩneew'a nĩsĩ aĩ ũta wĩ vai kana yangi yĩ vai nĩyo yũaa mbaitũ. Aũme tũyekei kũtia Kĩkamba, tũyekei kũtia kĩthĩo mbaitũ. Mwĩtia kĩthĩo nĩkĩ na nĩkyo kĩtumi ũkwona tũikw'a tũte na ndawa mbaitũ. Aĩ wĩw'a ve ũwau wa mũtambũko na mũtambũko waĩ wakimya wa mũtĩ ũkavoa mbaitũ. Aĩ wĩw'a mũtambũko wĩ na ndawa mbaitũ. Syokai kĩthĩonĩ mwekane na kũtia Kĩkamba, nũndũ mwatia Kĩkamba nĩtĩũminwa nĩ mawau aa mbaitũ. Mawau aa ũkwĩw'a ma mũthelo mataĩ kw'o waĩ wĩetawa ũvĩto mbaitũ, na nĩw'o twaiwe sivitalĩ ũiitwe mbaitũ. Syokai na ĩtina mũsisye, nĩ kyaũ kĩũtũthĩny'a mbaitũ? Ng'ondu ko yaendie va na nĩnamĩw'aa tene. Sũsũ atwĩa mowau amwe maumaw'a na ng'ondu mbaitũ. Tene mwatia mowau mwatia nĩ kĩnenu mbaitũ. Ekai kwĩvitha makanisanĩ na nyie ndinondu ngĩneena kyuma vasita mũikambose. Mavĩtyo mbaitũ tanangie na kũtia kĩthĩo kĩkitũ na walika na kwĩtino ũyambĩĩa ũvulanw'a Ngai ndavulanĩalaw'a mbaitũ. Nĩneena kĩĩ nyende nondu nũndũ nĩ o mwana mũka wa mũika, lakini kĩkĩ kĩtakũka nganeena kĩ mbaitũ. Asante sana ngavumenti ya Makueni mbaitũ. Nyie nĩenda kũtavya o kĩndũ mbĩthukĩĩsye. Ngavana Kĩvutha wona yuma kaunti ya Makueni, tienda ngavana ũilye taku ngavana